A, hwnkhe tini chwng teisa tamo chai se tongo do. Hwnkhe actually tabang Android mobile bai tisai tongo. Buini hai iPhone ta kwrwi. Hwnkhe omo khe a tok twi do ko. A bwtwi. Wow. Hwnkhe norok omoni interest ta. Ahai rok sa rok. Pura interest hai se. Komti khe sikak ekhne. Hapsa mon khe sa sa ra. Okay. Wow. Bye. Hei, tini abai chala sinai si. Kokre. Ma buti gwnang nari ko, buti ko dong ko. Tini horo nong nok phungan do. Hey guys, so welcome back to our new branded video. Jotono sai sandar kaham. Hingke finally, finally, asuk dini yagulo tini norok bai haino hai tei nukjak phika. So, buha khano joto kaham kung kaham kung tongna hinwi. Hingke channel o amsuk hamjakgwi tongo, belai belai khe hambai. Hingke tini nogo phaijak ta do, means like out nogo phaijak. Hingke actually ang Tripura University o poro ba. Hingke bo tini nogo phaimani o mata sari khwai lama ekdom hamya hai si. Lama amsuk khe hamya. Tei sai hamya hai se, musuk gari rok lang hai tei sawan bike gari ni slai do. Hingke jekun sai hamya, bike to matlangya, matlangya, ani bike to bazar khatma sai ko nogo no. Oro se bike matlangya, kun khainai kwrwi, bike se matlangya, tei tamo khaiya tamo. Oro si ko. Just, I miss you, nyo. चले, एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। Just oro se ma tongsibo. Hingke tini phaiya khe sandaro phai rest khai, rest khai pore, tabuk finally omtwi rok taibo ni borok. Hingke channel o kwthang kwthang subscribe khaina tabo, like khaina tabo, comment khaina tabo, omo hai video rok naina bagwi. Ta sari town rok tongwine, pura tamin sanai, je town o je tono khe borok rok ni biya rok agini chilem tong rok to. Hingke, hingke ba saimano bwle, tei tamsa parang borok no para o simi interest nango hai si. Let's go to outside. Hingke tini a tomani ma a tubuto. Emni tabuk lifestyle vlog no kisa khai sinai, tamni hingke watwi tei sai hai je pala. Nai nai ba watwi bwtwi khe wakha. Watwi o pene pene jatsi do, pura kaisa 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 jatsi, pura fully watwi omo riya bom bom riya. Hingke harpek tei sai hamya phaiphuru bajoi, omtwi omtwi sing to omtwi omtwi pura haike. यही नहीं, अभी और सुनिए। O musaya da, yama hai ting tongsi. Iko a tulaijak desi a. Desi da, mothong desi da. Ya ba. Ei, tini abai chala sinai si. Kokre. Tini bazar bar to, actually sino Thursday bazar bar lai wngkha ba, bazar bar thang khanai, ang to thali bawa thang khanai, aro painai khata. Ei, borong chin oro, saimya bodan sui masa, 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 hain tong hai sui le. Mo masa kha, mo masa, borong borong phainai, buin to oro, ma to, thangrai kha aro ma, sobor na hai di. Christmas ka aro khobor. चुप! बिल्कुल चुप! तो असली मतलब। Chini age si mahat mahat tong do, omo hai, omo hai si kaha tong agi masa. Mahai, mahai pura. Mane mukhang do sem do hai bono tep mosle tep toru. Mane ang jagi je graduation khaiphuru tongphuru ni, aphuru ni, suita do, ongka musu chakri kha phal ro kadam ningke. Ma ero buini mane sai, sai hamete. Abo buini mo rimar ho kata. Hingke mani buini mani khoti khaingo tei tang khana ma de ba kokre. Goro mai goro wngwi tongo. Ma buti gwnang nari ko, buti bo tongo. Hingke tini horo nongno phunukha do. GoPro bai tong glak, tam hingke obvious wngnai, but GoPro horo hingke kisa norok bo se mano, light ri horni bai kisa problem phaio. Because light kwrwi doro. Tak nai do sui bute khar. Pura clear so bo hai si. Nai nai di iko ko ko. Camera kiriak khar. Pura khatam hai si kata tongya bo. Tini tam tam tukhare baba, tini tuman nai tam tam mai tu hai si, nai ningke tini cycle bo kisa loose do aboino, waisa, waisa ma khayo. Hingke iko oro omo do tam hin sana mo tal mon dang mo, e omo tujak ta mo tagin tongo, hingke ba tin to mane koyekta khaklo rok, hingke koiphol rok tukhe kata jesa jane. Actually, order khaijak bwla nokni CM bai. Hwnkhe ito khaklu, koiphol, koiphol simi chaita, hwnkhe abono badam to chaita to kado, hwnkhe abo khagwi ja, mane, mahaso riphaikha semiya, bolte pisong riphaikha semiya. Sa abono, sai simi de, aswk gilam buru soke, sai simi de, hwnkhe, sikamo khe to ka, sikamo tong tong nai, guys. Chene kra kata, subscribe ta, like khe ta, comment khe ta, ang samono subscribe khe, subscribe khe. Tabuk no subscribe tong no, white ta, agi red button tongmani, ta red button kari kha, ta white button ta subscriber. Means like subscribe khaimani o jaga sijak tong subscribe ni, jesa ang saimya jesa kabono subscribe magna topun togwi, jesa bung khaidi, khalbung khitari jesa bung khaidi, bas click mangna hai, tei bell icon all sina tapok de, tei video kaisa comment khairi de, okay? Nok bomtwi khe video no, I mean, bo part bo hi chajakha, tam boting jakha, let me know na comment. Ko a, hwnkhe tini chwng teisa tamo chai se tongo do. Hwnkhe actually taban Android mobile bai tisai tongo. Buini hai iPhone ta kwrwi. Hwnkhe mokha a tok twi do ko. A bwtwi. Wow. Hwnkhe norok omoni interest ta. Ahai rok sa rok. Pura interest hai si. Komti khe sikak ekhne. Hapsa mo tike sa sa kara. Okay. Wow. A bwtwi hwnkhe. A mui songwi tong do. Kada a mui twi ko. Sabai sao songwi tong. Gai tao, hwnkhe arok rejak ta hai khe. Wow. Nai busuk tha song tong, pura bahan hai re. Oh, mai chajak pura. Tamin thanai kor aro. Kor a. Gai rok hai tok twi. But, I mean, a bwtwi. Gai kor mai. Oro khe mosdeng, tibuni, banta mosdeng. So, let's have a one bite. Norok bai tini kaisa bite, okay? So, horobla, mal sen to phunuk siri khamuk balge, kokre. Let's. Nung boy ko. Mai di chabai pura complete jotono, hwnkhe bo khano video chajakha na, chajakha khe ta like ta subscribe ta pokdi. Tei mo video tini lifestyle video, inorok lifestyle video tei nang muska, please let me know in the comment section, comment khai ta pokda, okay? Happy Independence Day, Jai Hind and Jai Bharat. So take care and see you with new branded vlog. Goodbye.